Kha kaham janogo, tini phung kaham, chwng khub subhagyo kromanoi chini je Nuatia hodani bibhinno podadhikari, hoda choudhuri theke shuru kore secretary ebong bibhinno podadhikari dabing ebong para choudhuri mohalla ebong Nuatia hodani somosto sodosyorokno ang ani Biswa Hindu Porishod Uttor Purbanchol pokkho theke borokno kha kaham janogo ebong janogo Uttor Purbanchol ang ekta barta rwnani nai, je barta chini Nuatia hoda, ang nijebo Nuatia, sei Nuatia somajno chwng develop khlainani bagwi ebong customary law jerokom poristhiti onnanno lawyer sara uttor mane theke sore pura Uttor Purbancholni chini je jonojati bubagrarokno jotono ang ekta message rwnani nai ebong bibhinno dophani jara adhikarik ebong dopha hoda, hodarokno chwng ekta message rw je chini Nuatia hoda tini iro je bhumi pujoner madhyome chwng ekta shilanyas khlaikha, imo ekta bikhyato itihas ebong chini je Nuatia hodani jara dopha boro boro adhikarik, sorkari doptor, bibhinno political, somajsebok ebong borokno chwng jotono tini i Nuatia hoda, Gorji bazar imo tongma singkang ja. Gorji chini je Nuatia hodani je bhumi hoda hatai, sei hatai theke chwng ekta songbad rwnani sara Tripura rajyor jara chini bo Bukungbara somosto dophano chwng ekta koihoro jate chwngno sohojogita khlainani ebong ekhane nursery simiya chwng jate high theke ekdom high secondary porjonto pusogani chwng asa khlaio ebong bekto khlaio. I hodani tinini je chwng ekta asamung somosto jatino chwng somporko khlaiwi chini Nuatia bwsarokno aro Tripura ya shudhu sara Bharotborsho chwng ekta message rwnani nai, ei Tripura theke chini Nuatia chwrairokbo engineer, doctor, master, barrister, engineer ebong minister wngwi desh seba khlainani bagwi ebong arekta je message, last message wngkha chini je Nuatia dopha ebong bibhinno jatini chini jonojati je chwng bibhinno neshao chini je jubok chwrairok je mani ekdom pura wansa kokti komor bhanga mani bolte bwsang bai thangkha chini chwrairok je bibhinno nesha, je tablet nesha, injection nesha, daru nesha theke aro khatarnak nesha, sei neshano borjon khlainani bagwi chwng Nuatia hoda theke ekta message rw ebong samajik durottor madhyome ei chini je young generation i desh seba khlainai ebong school college rokkha khlainai, desh rokkha khlainai, ei matribhumino rokkha khlainai, chini hodani kaham samung tangnai, sei suchona twiwi chwng tini jotono ekta ashirbad ebong message rw ebong sara Bharotborsho chini Nuatia hodani ekta akkhor swimung tongthu, ei asa khlai ang jotono abar ei hodani somosto adhikarikrokno abar ani kha kaham janogwi ani songkhipto alochona irwno biram narwkha, khulumkha, jotono hambai. Aga, kaisa swngmung tongnai. Heh. Lai thangnai salrogo chwng nukha, kwbangma kubun dopharok to kwbangma agogwi thangkha. Hwnkhe borokni khe school bo tongo, Jamatia rokni, Tripura rokni bo tongo, hwnkhe Nuatia rok khe tangwi aswk balok kha tini, tangwi aswk salni ulo tini oro chenglai kha norok? Boriya khobor, obo ekta message, khub dhonyobad suchok proshno. Karon ang prothom no sai thangkha, ba ani purboborti bokta rok sai thangkha. Chwng kromanoi bibhinno rokom chwng thansa se khlaio, thansa ni uddesho tma, tma dorkar chwng obono chwng chinta khlai ta, kromanoi develop ong te ong te chwng sujog agkha. Agami dino chwng je aro bo onnanno je hoda rok hai, Jamatia hoda, Koloi hoda, borok hai khlai chwngbo poriborton ongnani nangnai, ebong chini je ondokar tongmani, je ondokar no chwng aluo tlangnani bagwi chwng somosto adhikari rok ebong phai bwskango je chini bibhinno doptoro kormokorta roknobo chwng abedon khlaio, ei imo hai samung kahamo samil ongnani bagwi, taile chini Nuatia hoda aro bwskango kaham ongnai, ebong ang ekjon Uttor Purbanchol songothon montri hisabe ekta message rw je Uttor Purbanchol chini Nuatia hodani bubagra jate somosto jagao chini mono chwng byapok hare talangnani bai cheshta khlainai, bibhinno ashrom rogo chwng erokom product je chini je tinini je sengmungno chwngbo borok hai khlai agoi thangnani bai chwng chinta khlainai. Ebong ang asa khlaio bibhinno dopha ani tabukbo 3000 chwrairok, ei, mane engineer, doctor chini Nuatianobo i hataini elakano ani duijon chrai rok tongo, taklai borok bo third year o tongo, computer engineer Delhi o. Erokom boro boro jaga chini chrai rok engineer, doctor, master, barrister ongnani bagwi chwng chinta khaio. Sete chini bo develop ongnai, ebong jara chini bubagra, matlab sorkari doptor o bubagra khlai tongnai chini bibhinno doptor o chini customary law ni moddhe no tongo, borok no bo chwng agwi phainani bagwi, ebong agami dino chwng bai kade kad milogwi hoda ni je okra ba bini songho pango rok no songho rwi chwng aro sikha no develop khlainani bagwi chwng asa khlaio. Imo no ani Tei kaisa sinani muchungo hwnkhe, heh, Nuatia hodano kuchuk beramo bwskango sinijak rwi sakao chetlangnani bagwi bwskangni salo norokni tang bwtang rok tamo najak tong? Chwng je bwskango je, jetoruk ani je tinini je dharona, ebono chini da beng ba secretary proyog khlainai. Tobe ang chinta khlai je tinini je chini suruat, sei suruat ekdom jeswk jora chwng je education, hostel khlogwi school chalu khlai, aro bibhinno jaga je chwng develop khlainani bagwi obono chinta khlainai, ebong ani hodani je ubo secretary bono obo bekto khlainai. Hambai. Thik ase. Sinimung, kaka sinimung? He? Nini sinimung? Udoy Nuatia, hodani bwsa. Tei tamo podo tong nwng? Ang tau Biswa Hindu Porishod o somaj seba khlaio. Uttor Purbanchol o vice president daityo tong. Songothon.